हां हां, तेरे हक। किश दस्सो ते सेही, की बुझारतां पा करदे ओ? बुझारतां नेईं राजन, में इक जन कल्याण दे कम्म आया। जन कल्याण आस्तै मेरा राज, मेरे प्राण, किश बी लोड़चदा होऐ तां थुआड़ा एह् सेवक सामने खड़ोते दा ऐ, आज्ञा करो। शाबाश राजन, तू सदा अपने कुला दा मान बधाया। तू मिगी पैह्ले वचन दे जे तू मेरा कम्म जरूर करदा। अज्ज एह् केह् अनहोनी होई गेई ऐ जे तुस नेहियां गल्लां करा करदे ओ। वचन देआं? वचन दी केह् गल्ल ऐ मुनिवर? रघुकुल आह्ले जेह्ड़ी गल्ल आखी ओड़न, ओह् पत्थर दी लीक होई जंदी ऐ। तां फ्ही सुन, तू मारीच ते सुबाहु दा नांऽ ते सुने दा गै होना। हां, उʼऐ ताड़का दे पुत्तर। हां हां, उʼऐ। ओह् अजकल बड़े गै मच्छरी गेदे, कोई बी जग पूरा निं होन दिंदे। हवन कुंडै च मास, लहू ते हड्डियां आनी-आनी सुट्टी जंदे। बड़ी हैरानगी दी गल्ल ऐ, थुआड़े सामनै उंदी एह् मजाल, किश समझ निं आवा करदी। इस्सै गल्लै आस्तै ते अʼऊं थुआड़े कोल आया। जन कल्याण आस्तै में इक अति महाविष्णु यज्ञ दा संकल्प कीते दा। क्रोध करना तां जग दा लाभ निं थ्होंदा। इस्सै मुजब में उʼनेंगी मारी निं सकदा। एह् ते ठीक ऐ महामुनि। में हून गै इसदा सरिस्ता करना। द्वारपाल। आज्ञा महाराज। जाओ ते सेनापति गी इत्थै गै सद्दी लेआओ। द्वारपाल ठैह्र। राजन, एह् कम्म सेना दा ऐ। तां फ्ही में आपूं थुआड़े कन्नै चलना। नेईं, इसदी बी कोई लोड़ नेईं। तू रामचंद्र गी मेरे कन्नै भेज। रामचंद्र? हां हां, रामचंद्र। केह् आखा करदे ओ? कुत्थै ओह् खूंखार राक्षस ते कुत्थै